Okay, ito tayo papagay. Okay, papasumputan niya. Abra tayo sa labas. Okay, papasumputan niya. Anong siya man? Anong siya man pala? Anong siya man? Wala kang pre. Anong siya man? Anong siya may maanglit? Okay, papasumputan niya. Ah, anto tay labay moy ibaga? Ah, anto tay labay moy ibaga? Sika, porke guwapo ka, papasumputan mo. Ibabagam siak so maanglit. Ah, ang umuti kaibam. Atay kaabay mo, angob mo, alam mo, puro siak. Akin siak so papaparsan yo maanglit, ah. Boy, good naman. Sige na, sige na. Ay, yung pampaparsa mo, ah, siya pang laki, ah. Ah, may kama diyan, lima ka malaba diyan, kiparang ka. Ah, so pampaparsa mo ya maanglit. Ano ka pakaingas? Ah, pampaparsa mo ya maanglit. Atay kaabay mo so pamparsa mo, alam mo siya. Boy, tama na, boy. Tama na, please. Ay, uwi ka na! Uwi ka na! Anto tay babae ya tonda! Sika so tonda! Tonda mo tay kaanglit mo! Ah! Siak so pampaparsan to tay kaibam! Yan siak so kulay maanglit! Sika so maanglit eh! Ah! Abay ko lang ibaba, sika! Ah, wala tani school nila ba? School nila ba? Ba siya? School nila ba? Akin siak so pampaparsan to tay kaibam ya maanglit, ah! Sika man! Ah, tonta mo, ito naangob! Ah, siak naangob ko, inago-ago ta kaiba ni school! Ah, nagaw-ago ta mo ya kaabay! Ah, ano ka kutin ka ba ya kilikilim? Ah, pero akin siak so pampaparsan to maanglit ah, sika man! Ah! Oy, tama na! Imbala sika man, tawas ka, ta wala inarom kanko! Akin siak so pampaparsan to ta inarom ya maanglit ak, imbis a sika! Akin siak lanang ba siya so pangkikinan yo amin? Ah, insi pagali siya kipanalaban diyan ita, ken Ponsiano, kanyan eh. Sika to so Ponsiano, sikayo so Ponsiano, ta puwede kaya ken siak so papaparsan yo, Ponsiano. Ah, sa maanglitan eh. Agay, ka kapre lupa yo. Ah, ba siya? Ah, 3 months, 3 months rule. Ah, taloran bulan ta ka la ibabaga, man-Rexona ka. Mang-Rexona ka, ba siya? Ang galing ka kalaba makasaliw Rexona. Walay pang-iPhone mo, pero ka makasaliw tawas, Rexona. Sa dati siak to paparsan to maanglit! Ha? Nya, kanto yung pasaliw ko. Kanto yung pasaliw ko. Nitan, ba siya? Rexona, gamit mo, ngano para laki ya. Tapi agka la maanglit. Taloran bulan, ba siya? Taloran bulan ya manaanos, ang gatagatang layolan ko. Ang nakasanglay layolan ko sa ating kilikilim. Anggan sikami ni, ang dala na anos sa ating kabay kilikilim. Akin siak to paparsan yo, maanglit. Masya! Gamit mo ya, bolam! Nasala! Takot ka, nasala!